Sedomɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedomɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Dó nú mi ɖo Sedomɔgbɛ sín agbasá. Hwetɛ́hunhunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó Ɖɛhan wěma ɔ́ wú. Étɛ́ wɛ ka zɔ́n bɔ è nɔ ylɔ́ wěma énɛ́ ɖɔ Ɖɛhan? Ɖó hanwéma wɛ é nyí. Mi mɔ a? Ɖo Mawu sínsɛ́n sín agun lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ mɔ wěma ɖé lɛ́ɛ bɔ han kɛ́ɖɛ́ wɛ è nɔ wlán ɖ'é mɛ, bɔ lě e è nɔ xo gbɔn é ɔ́, yě mɛ e nyí yovó nǔnyɔ́xótɔ́ lɛ́ɛ yě ɖó lě e è nɔ wlán gbɔn é, bɔ è nɔ wlán nǔ gɔdɔgɔdɔ ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ gbɛtɔ́ mǐdɛɛ ɖɔhun e ma sixú tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ xa lɛ́ɛ ǎ, mǐ sixú nɔ xa gbeɖé ǎ. Nú mǐ ma ko wlán ɖě bɔ dó ɖě wú ɖi lě e mǐdɛɛ mǐ nɔ xa nǔ gbɔn ǎ é ɔ́, mǐ sixú xa ǎ. Bɔ kpo ɖo te kpɔ́n yě, bɔ è nǎ wá bló mɔ̌ nú han mǐtɔn e mǐ nɔ ji dó fɔngbe mɛ, Balibágbe mɛ, Yorubágbe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kpɔ́n ɖɔ yě sixú bló mɔ̌ nú tɔ́báhan e sín han ɖé mɔ̌ din a jí. Énɛ́ ɔ́ jagé ɔ́ nyí mɔ̌ kpowun bɔ è gbo. Han mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě e è nɔ mɔ ɖo sinsɛngun lɛ́ɛ mɛ gbɔn é ɔ́, é nyí han ɖé kpowun bɔ è kpa égbé alǒ sɔ ǎ, mɛ ɖé lɛ́ɛ ko kpa ɖě bɔ é nyí lín xóxóxóxó bɔ è tɛ tunwun hwe ɖěe è kpa dó ǎ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě kpa yɔ̌yɔ́ din; mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, è nǎ lɛ́ wá kpa, bɔ è wá bló hanwéma ɖěvo ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ gɔ́ ná. Mɛ̌ ka nyí mɛ bó wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Wěma énɛ́ ɔ́, ɖi lě e un ɖɔ gbɔn nú hanwéma e mǐ tunwun lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖokpó nɔ wlán hanwéma ǎ. Hǔn wěma énɛ́ ɔ́, mɛ gěgé nɔ ɖɔ lé Davídi wɛ wlán. Mǐ ka ná ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, Davídi sín han e é wlán ɖo wěma mɔ̌kɔ́tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě yi 73 káká sɔ́ yi 78 hǔn yi jɛ́n yě yi. É kpo lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ ɖě nyí Azáfu bó wlán ɖě; Mɔyízi mǐtɔn lɔ wlán ɖě; Koléeví lɛ́ɛ lɔ wlán ɖě, cóbɔ ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ mɛɖé tlɛ tunwun mɛ e wlán lɛ́ɛ ǎ. Hǔn, wlǎnwlán wěma mɔ̌kɔ́tɔn tɔn ɔ́, ali e nu wɛ é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, é nɛ́. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌kɔ́tɔn? Ɖi lě un ɖɔ nú mi wá yi gbɔn din ɔ́, mɛ ɖé nɔ tunwun hwenu e è wlán han ɖé lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖé nɔ tunwun sixú tunwun bǐ gbeɖé ǎ. Amɔ̌, nǔdóbátɔ́ lɛ́ɛ ba nǔ dó káká é ɔ́, yě mɔ ɖɔ lé ée Mɔyízi wlán ɖě ɔ́, bɔ Davídi wá wlán ɖě ɔ́, é bló ɖɔ lé han énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, ée è wlán bɔ é lín hú gǎn bǐ é ɔ́, é hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ ɛ sɔ́ ɖó é kpo xwe 1405 mɔ̌ bɔ è nǎ ji Jezu. Bɔ é ka nyí yɔ̌yɔ́ bǐ ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ din bɔ é nyí han ɔ́, é hɛn ɔ́, è ba káká ɔ́, é sixú hwe dó é kpo xwe 500 bɔ è ná ji Jezu wú ǎ. Hǔn, ɖo kléwún mɛ ɔ́, é kpo xwe 1405 bɔ è ná ji Jezu káká sɔ́ jɛ é kpo xwe 500 bɔ è ná ji Jezu. É wɛ wěma énɛ́ nyí wlǎnwlán. Étɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma mɔ̌kɔ́tɔn mɛ ɔ́? Mǐ ka sixú ɖɔ xóta tají ɖé din a? Ɖó wěma mɔ̌kɔ́tɔn ɔ́, nǔ e mɛ wɛ è nɔ mɔ e ɖe lɛ́ɛ yě hwe ǎ. Mɛ e ɖo kú dó nú Mawu wɛ lɛ́ɛ é, mɛ e ɖo avǐ ya dó kɔ nú Mawu wɛ lɛ́ɛ é, mɛ e ɖo nǔɖé ba wɛ ɖo Mawu sí bó ɖo byɔ̌byɔ́ wɛ lɛ́ɛ é bǐ jɛ́n nɔ ji han bó nɔ dó kpa Mawu sí. È nɔ ji han bó nɔ ya avǐ dó kɔ nú Mawu. È nɔ ji han bó nɔ byɔ́ nǔ Mawu. È nɔ ji han bó nɔ kpa susu nú Mawu. Hǔn, nǔ lɛ́ɛ bǐ, nǔ e mɛ jɛ́n wɛ gbɛtɔ́ gbɔn, bó ɖo yiyi wɛ bó wǐwá wɛ ɔ́ bǐ hɛn ɔ́ ná nyí han, bɔ è nǎ ji, bó ná dó sɛ́ dó Mawu mɛtɔn. Mɔ̌ ɔ́ wɛ Ɖɛhanwéma ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Lo ɔ́, ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé, nǔ e wú wɛ è hɛn ɔ́ è nǎ gán jɛ jí bó ɖɔ é nyí xóta tají ɔ́, é ná nyí: Mawu ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo alɔ tɔn mɛ, bɔ é jló è ɔ́, é nɔ wa. Bɔ étɛ́ wɛ ka nyí nǔnywɛ́wlí wěma ɔ́ tɔn? Nǔnywɛ́wlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ kancícá e ɖo yě kpó Mawu kpó tɛ́ntin ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní sixú ɖɔ nú, bɔ è hɛn ɔ́ è ka ná lɛ́ ɖɔ kpowun ɖɔ lé, é jló ná ɖe xlɛ́ ɖɔ lé, gbɛtɔ́ e ɖo anyǔmɛ, gbɛtɔ́ e ɖo anyǔmɛ, lobo ɖó hun ɖó lanmɛ é ɔ́, yě jɛ́n ka nɔ gbɛ hwe énɛ́ nu, lobo wlán nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, lobo bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó. Égbé din ɔ́, nǔ e ɖo mǐ xa wɛ din lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ jɛ́n lɛ́ xá mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú hwetɔ́nu, bɔ yě ji han bo kplá akpɔ́ kpa Mawu, yě ji han bo mlá Mawu, yě ji han bo ya avǐ dó kɔ nú Mawu, yě ji han bo sa vo dó kɔ nú Mawu. Hǔn, nǔ e mǐ sixú ɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, kléwún tɔn ɔ́, énɛ́. Nǔnywɛ́wlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, é ná xlɛ́ kancícá e ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpódó Mawu kpó tɛ́ntin e. Bɔ mɛ̌ tɛ́ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ? Ée wěma ɔ́ é nyí han bɔ è ji, bó dó kpa susu nú Mawu, alǒ è ji sɛ́ dó Mawu ɔ́, mǐ sixú ɖɔ mɛɖé nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖé ɖo wěma ɔ́ mɛ din a? Amɔ̌, wlǎnwlɛ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ káká ɔ́, Davídi ɔ́, alɔsú wɛ é nyí bɔ è ɖe kpo ɔ́, wɔ̌ ɔ́ ná vɛ́ kán. Nǔ kpowun e mǐ ná ɖɔ énɛ́, é ma nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, mǐ ɖɔ ɖɔ lé mɛɖé nyí mɛɖé bó nyí mɛ nukúnɖéjí zɛ Mawu wú ǎ. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ? Klísu nyí ɖiɖe xlɛ́ ɖo alɔkpa gěgé jí. Alɔkpa nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, Mawu e dó agbɛ tɔn e ɔ́, é dó agbɛ tɔn gbɔn Klísu jí. Han e ji ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, Mawu wɛ è ka ji han ɔ́ ná. Klísu han ɖ'é mɛ din a? Gbeɖé. Nǔ wegɔ́ ɔ́ ɖíe, nǔ gěgé gěgé ɖo fínɛ́, bɔ é ɖe xlɛ́ vǎan ɖɔ lé Klísu xó ɖɔ wɛ è ɖe. Mɛ e ɖo han tɔn ji wɛ ɔ́ lɔ ɔ́, é ko tunwun ɖɔ Klísu wɛ, Klísu wú wɛ nǔ e ɖɔ émí ɖe ɔ́ é ná wá jɛ dó ǎ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ jɛ dó Klísu jí. Hansinɔ ɖokpó ɖɔ lé, yě tɔ́n ajaja mɛ nú mì, bɔ è ka zé Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ lé è tɔ́n ajaja mɛ nú Jezu wɛ è wá tɔ́n ajaja mɛ ná. Mi mɔ a cé? Nǔ gěgé gěgé ɖe ɖo Ɖɛhanwéma ɔ́ mɛ, lobɔ è sɔ́ tlélé lě ɔ́, é kpan nú Klísu, bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé Klísu wɛ ɖe xlɛ́ wɛ è ɖe vǎan. Jezu ɖésú ɖɔ xó élɔ́ bó ɖɔ lé, nǔ e è wlán dó wǔtu ce ɖo Ɖɛhan lɛ́ɛ mɛ ɔ́ ɖó ná nyí jijɛ. Luki sín wěma ta 24gɔ́. Hǔn, nǔ e è wlán dó Jezu wú lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ɖo Ɖɛhan lɛ́ɛ mɛ. Bɔ ényí ɖɔ lé mɛɖé tlɛ gbɛ́ wǎn nú Mawu sín sɛ́n, alǒ mɛɖé tlɛ gbɛ́ wǎn nú Jezu xó lɛ́ɛ káká ɔ́, a nǎ se ɖo nu tɔn ɖɔ lé émí nɔ ji han bó nɔ kpa Mawu. Bɔ mɛ gěgé nɔ ɖɔ lé, un ná xa sɔ́mu we ɖé din ɔ́, Mawu ka ná se gbe ce sín. Un jɛ́n ná gbo fínɛ́ kpowun bó ná zɛ xwi dó nǔ ɖokpó glɔ́ ɖɔ lé O, sɔ́mu ɔ́ nyí amagbe ǎ. Ɖɛhan mǐtɔn élɔ́ ɔ́, han wɛ nyí bɔ è nɔ ji, bó nɔ dó kpa Mawu ná. É nyí amagbe bónú è nɔ sa bɔ é nɔ lé ná xa sɔ́mu dó e jí bɔ a nǎ mɔ. Éeǒ, amagbe wɛ ǎ. Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ yi ɖe nǔkplɔ́nmɛ agɔ ɖé lɛ́ɛ tɔ́n bɔ é nyí ɖɔ lé o, Ɖɛhan lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó kplɔ́n, yě ɖó nǔ hwláhwlá, bɔ è nɔ yi kplɔ́n mɛ. Ényí mɛ lɛ́ɛ jɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ fún ɖɔ jí hǔn, mi kpa ká dó afɔ. Fí énɛ́ wɛ a nǎ jɛ xógbe gbígbán ɖé lɛ́ɛ se jí bɔ é nyí ɖɔ lé, énergie christique, bɔ è nɔ ɖe kɔn bó nɔ ɖiɖɔ é ɔ́, mi ma kpɔ́n fínɛ́ o tán ɖiɖa ɖɔ. Ɖɛhan ɔ́, han wɛ nyí bɔ mǐ ná ji, bó ná kpa susu nú Mawu, bɔ hansinɔ mǐtɔn e nɔ ji han bɔ sɛ́ ná gbe, bó ná gán sise, bɔ yě nɔ ji han bó nɔ kpa Mawu lɛ́ɛ ɔ́, fí énɛ́ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ xósin e è nǎ sɔ́ dó kpa Mawu ná ɔ́ sukpɔ́, lobo ná kpa Mawu ná ɖo agun lɛ́ɛ mɛ, bɔ Mawu ná yí susu bo yí kpikpa. Wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ vɔ́ xlɛ́ mǐ ɖɔ lé: gǎnhúmɛ, adǎngbomɛ, awǎjijɛ, avǐ, hwɛmɛzínzɔ́n, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kún nyí din wɛ é bɛ́ ó. É ko ɖe xóxó, bɔ ɖěe é ka ɖe xóxó é ɔ́, nɛ̌ wɛ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ka bló gbɔn é ɔ́? È ɖɔ ɖó Mawuxówéma ɔ́ mɛ bó ɖɔ: é ɖo ɖěbǔ cí gbɔn wɛ ɔ́, è sixú hɔn nú mɛ e ji mɛ ɔ́ ǎ. Gan ɔ́ ji han bó gbɛ́ mɔ̌ bó ɖɔ lé: é ɖɔ ɖi káká é, gbɛtɔ́, mɛ e ji mɛ ɔ́ jɛ́n ná kán xú dó. Mɔ̌ wɛ, mɛ e ji mɛ ɔ́, é wú jɛ́n wɛ è nǎ tɛ́ dó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ mɔ̌ ná xú wɛ mɛ ná xɔ Mawu le ajǎvú. É wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n lobo ɖo fɛn xwedó lɛ̌ mɛ, mɛ ná xɔ avɔ ato yi mì. É hán ɖo fí égbé ǎ. É ná cɛ nú mi lo gbɛ́ gbigbɔ bónú afíta yi nu.